Kita wari. Modal kade, kepengku nggo kaka buat kuwari. Waktu kita menongkos semangka pertama, kalau kita pinjawan. Kira kata kawangku, ulang ko nongkrong nda, aku harus ikut mayari, mayari ko hadamu. Ya, uwe mo. Tapi kan oda mo mesti katana nang kata ka mo, nah, tak kupikir-pikir dalam pertaka mikir kepeng, kebetulan juga aku apa, maka aku punya kepeng wari. Imo sembah ko aku paenen du, asa ulang aku pungguken bamu, oda perlu bangku bayar lom sadamu, oda bangku, oda, oda, oda. Oda ko mayar, na ko nom ni, kete. Sayang na ko bangku pengelolaken. Sayang mada aku bamu, tapi ko ni jujur bangku, nak peken utangmu mi Pak Haji, oda kata kawangku. Oda nggo sobi, nah, kubayar nalo Pak Haji, ko na, aku, pokokna mas pemata tuang na kaji kita tutup. Oh, ne sai ko mayari, hanya si Sarika kuliah ia pate. Begini mugi, ulang ya, kecok. Aku kecok pernah kaji suara mang ragu kade. Pada tabuh. Mas kubah kon paena, agak ko libur ko mang, makin semangat aku terus laju. Ya, kune ngo carana, gahan dahawi kuwari. Enggo kap masuk beko en. Kune carana, Cek? En mangga ko kiahen, Cek. Ai, kune ngo carana, Ben? Bah, en ben mo carana imang kiahen, Ben. En ben mo habis. En urat nen. En batang ulu wah, kiahen. Nggo dang kuaken le. Cek, kune ngo carana, Ben? Kai ngo pecahen kuna nempe? Tuh, tuh, mani uah. Hagi enggo habis, Ben. Ade beko ne kidah, enggo le. Ni kune ngo carana, enggo le. Malaba ko lang ku kualang pa habis sapa lagi, hai. Allah, Cek, di sena kakap enggo mendem beko ide pe. Ulang-ulang ko sepah beko misalna kambing nahan kambing. Beko kalak en. Lihat ani. Payah ni nda tu. Bagen pe beko terlalu masuk, Pak, en. Tak celaka. Pema lek mo, pema, pema, pema. Idah ko nami beli tangan beko i. Habis kim kebun ko i naga tu. Jangan apa sanggup. Nggo nemu tak tutung ko hagi, Ben. Ko melayas pah beko ndai. Leda. Kayu ia kena nempe. Habis bukit lagi, Ben. Lot, lot macam bohok i habis. Oi! Bentar kamu kayak kebun deh! Mati ko sekalian! Oi! Oi! Oi, turun kau! Ada masalah apa, Pak? Kok lompat-lompat? Bahaya ini. Enggak, begini, Pak. Ini kan perbatasan sama tanah saya ini, Pak. Jadi Bapak ini siapa yang nyuruh, Pak? Kami nggak tahu, urusannya sama mandor kami. Kami mandor yang nyuruh. Kalau Bapak mau jumpai, datangi langsung mandornya, mandor kami. Di mana mandornya, Pak? Di ujung sana tadi mandornya. Okelah, Pak, saya nanti saya jumpai dia, Pak, ya. Aku ni ngo carana ngo beko en pe. Meleluang kidah ngo hatana steking en. Oda ngo pernah bagen kalak steking. Aku bagen kita beko en. Habis aku bahan bosku nahan e. Bos pe mbue, sidik bengekna, kadang merabu, kadang bekude. Mula bagen sia sudah ngo aku bahan nahan en. Beko en. Acek, ade ke mandor ngo kidah. Wih, cara Cek. Ia ngo ni mandor ni. Supaya beko en oda mungkin kuno ni anu. Tangan dia balen bohok aku nang kune cara. Muna ndak dos wak ke mandor lagi tangan kan. Muna beko ni oda, ndak boleh peraku. Ia ngutara nang kue. Oda beko. Cek, ia ngono ni. Iya, ngen. Mati ngukus kali nen. Kamu mandor di sini ya? Iya, iya. Hah? Kaulah yang mandor sini ya? Kau yang mandor ini. Kau segala-galanya ya? Kade pe masalah men ge sebagian kone? Nulep kuidah ko nggo en. Ya, oda bagi, Tambo. En kan pembatas kebun kan? Uwe. Bak kan kade ku habis enggo ni, kune cahang katimu pendapatmen? Iya, pendapatku begini mo jangan ya. Aku pe perintah mang, toh ko begini nda. Oda mang agak usah agak en, en kidah ko nggo hebat su ngo ko en, ngancam aku. Oda bagi hebat ni, Tambo, kena panas kentel lebe. Jelas mo dah. Tahunen bagi buah, tutung ko emang ne buah mi kutuntut i. Yang jaku ne kubahan. Ya, kune carana kita? Perintah mang na ko. Oda pas kita en. Tambo, untung kona kutanda, Tambo, untung ko tem kaum kebe, Tambo. Mala oda kone, mana kona bagi sopo kulabah ngo tok ko, Tambo. Ya, atau pendapat kau lah kebe aku duduk no lah bagi jaban ko. Ya memang bisa kata kona bagi. Mende mo ko mang dah. Kade ken. Embe dah ko bagen hamping mo lebe. Pokokna jumpa mo lebe kita bak atasenku sebagai manajer. Wajib ko kumbah lebe karena manajerku. Siap. Kita ge ndai kasar kita bangku. Kade pe maksudmen? Ya wajar mo aku kasar mencomu. En tanohku, hakku menahanken en, kawan. Kunina ko endo cara katimu nom no daku. Sudah aku megegah en, aku tandai ko lebe, aku tandai ko lebe, ise aku. Asa betoh ko dah. Ise pana ko ge? Ya, le dah. Aku dah ko ge. Muna sik aku pengulu ko ge. Tong ko hen misek mekabang kenen ko ge. Asa betoh paham ko lebe. Ya, le konen. Kita dukun ngebai konen. Ya, ini mi ya, aku oda ketoh. Ya. Bentar begitu ran. Bentar begitu ran. Oh, berarti ada soh pada kebunmen. Ya, tanen. Oh, ini Pak isi bener kayak bagai do. Oh, kan Honda kan ya? Ya, Honda kuda. Bah, Honda mandok mende. Wah, sedap ne ran. Iki manajer ndai. Cocok ini na, cocok, cocok nunggu ke jana. Mandok mende ran. Iya, iya, iya. Iya, bahan ligat ni dah. Oh, iya, mengatasi kata nda ni, ndak ada masalah-masalah. Lapor, Bos. Nono kepikir sidah setanoh mengamuk ngo bangku ndai, ngutah ke kali cokok ndai babangku. Tendike? En mo kana tentangan beko i ndai, aku mane kutoh tah kadena bawangku ndai. Belangna kena tanohna? Oda kata kena belangna, pokokna menelap samping mo ia, bak beko pengen bako di. Coba dah tu. Macam mana? Berarti ko manajer senden tu? Sementara aku. Jadi tendike tanohmu ndai, kune na kadena leo sekena? Ade mo, Pak Manajer. Perbatas mang pengidahku mang, kena mang gam cituk mang kidah aku ne. Jadi idi rencana kami untuk mendalan ngi. Ya, bagi asa tabah kami lewat manahan. Cuman kena cituk. Aku idah ke Pak Manajer, menanggen Pak Manajer. Oda mang ku senang, Pak Manajer. Karena aku kena mang bak cituk tanohki, walau cituk aku mang ya. Luang panas mang aku mang melakai aku menggarut sendiri. Jadi kune mo kita ben? Ya, aku nang mengetoh. Niko. Ya. Ko ni kune pe gelah en. Menteng nogi Pak Manajer ken. Kade pe agakmu sebenarna menda? Oda kidah ko kade pe mencoho en. Ya, wajar aku bertahan kena ugi cakap. Ya, kene kade agakmu? Ya, kene mengataken, kade pe jadi. Aku kedua manajer rokok, Bang, kade telap aken dah. Encak ko nama nonton di aku kan. Wini ikan teri mak mehelem. Cakap agakmu. Manuk no kian ko den no. Kau sek sek kau bakin kuai. Sek kau sek. Entah manukku ndai kau kena. Sek kau kene. Ya. Gua mikir. Pak Manajer, tolong aku, Manajer, ngutah buku ding gua aku en, Pak Manajer. Ya. Kune lah ni kau ngeliat. Ya, ni cara ni, aku ini Mia. Tolong mo buka kau balik kau tolu ya. Ya, aku oda ketoh. Kadang ko balik ko mo ke semula tolu ya. Ya, aku pernah jalan. Kau ya, usun tanoh-tanoh, mang anda ulang mang kadang. Tolong aku, Pak Manajer. Cak ni mo kita sambal lagi tagoreng, kai mak pisang betul. Ulang mo bagi amal sehati. Bang, buai enak lah sini. Tolong aku, Pak Manajer. Begini bisa begini, oda bisa. Aku ni cawe, tambah ya aku. Aku ni lain. Tolong aku, Manajer. Sambal sudah. Masa hati mau aku. Ulang bagi sini. Oda bisa. Si kekalan na bana ini. Iya, cak kucain kune den dah. Le aku en. Masa atemu Pak Manajer. Katakan bage gia bana Pak Manajer. Ulang ge sangat sembelihna aku en Pak Manajer. Tolong mo aku en. Cuba aku cok ya lebe. Aku pe oda kubetoh bage misalna jadi manuk no. Bantu mo Pak Manajer. Kona karen kau sebetulna kona en? Manusia aku kawan. Kira kau bisa bain kau manuk jadi manuk. Aku ini oda kubetoh ni tangan gia nen. Tak sampai salah den. Tolong ko tole. Masa ate. Usaha ko tole. Dengan jari tanganmu selamkan orang salah bakin tanganmu. Tolong balik ko yang semula tole ya. Tolong mo aku Pak Manajer. Udah nah turusi macam mana nah kota mbah neng sapi. Pokokna urus ko mendai ba, kita urus masalah tanoh mendai. Bisa enggo terselesai kata masalah tanoh mendai. Paling kau megi iya tu. Kau memang senang hati kau. Nah, berdekak lagi aku. Lae gak ni dai. Tolong balik kau. Bantu mo aku Pak Manajer. Masa atemu bangku en. Kune ngo aku nahan sudah nen. Sudah kusuri masih mencohok cak nema. Ulang bagi le. Kau kalau mencohok. Muda mencohok aku toko nen. Idah ko bang aku hangat nen. Dah gini ma agam ni kona en. Tolong aku Pak Manajer. Kune ngo aku en. Pokokna nganken ko balik nggo masa ate mo. Oda bisa de, nahan kupikir aku lebe. Masa mo atemu. Oda bisa kali no penok lebe. Manuk enjong mana bisa ko bak jadi manuk no. Tengah. Pak Manajer, bantu mo aku, masa atemu. Masana makalak mencohok sopan. Dah ko bang aku en. Tandai ko pode no. Pak Manajer. Tolong mo aku Pak Manajer. Ulang, ulang. Masa hangatan ni kudah. Ulang mo bebege. Ya, ya, ya. Ulang lagi kali. Kade kin ko nganken pe. Be, kune ngo aku bahan ko nen. Tolong aku en Pak Manajer. Idah ko mo, dah ko aku kakap susah nen. Bantu mo aku en Pak Manajer. Masa atemu nengen aku. Oh, aku ni ketua ni. Bos, bos, nengok aku, Bos. Kau jadi orang mang tole? Im lah ko mende mang kadang kateku kira sekali en. Alhamdulillah, makasih. Kona kate, kona mo kate tole. Makasih kau masa tu senang hati. Aku pe begi bagi mana kau cok bagaimana? Orang ni kita tambah orang ni. Eno Pak Manajer, eno kune macam katemu nen, nggo sehat nggo, en kune macam katemu lahan tanah kata ni. Kita atur kemudian ni. Pokokna idi kan enggo kin lami rencana ku bak bosku wari, idi kan rencana lako dibain dalan. Asa kona pe taboh masuk bak i. Ya, begi ngo carana. Begi ngo. Kita aku ngo salah tu ni? Mula kau nanti cepat pungo kau nengok. Ba mandok kau jadi manuk sebab kau dana. Ulang nolong aku sebab kau jadi kambing nanti. Memang pas memang carana pakai-pakai aja. Noh, jak kena kai aku dah kona en, kau suruh jadi manuk tole bai. Tapi kona jadi mang, dohok ku gia mangan kade ke ko. Oda aku no, dah ko. Kita aku mesak biasa aku siden den. Kade poda aku sebenarna tu ni aku no. Cuma lah aku ni begi maya kate. Jadi idi mo masalah dalan ndai kami ngo bosku wari, atasanku. Jadi akan dibain dalan asa taboh kita masuk bak i. Jadi ulang, ulang ne guna te biding ngot, kona pe taboh, kami pe taboh. Ya, begini lagi, ya, kune carana. Aku mending mau mana? Ulang langsung payakin. Lagi baru? Ya. Jadi aku minta maaf, maaf. Oke, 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 oke. Ran, Ran. Kune ngo carana kan kita balik mi sidi, kune ngo carana. Ige nengen kona en. Padahal aku ndelok mang kal keluarga dena aku en. Enda na lako sungguh abak ka, bakin lot masyarakat ni mengamuk main dai, ngubah jadi manuk sebenarna ngo. Astaga. Siapa ena? Oda kau taka dike, dukun, dukun nina. Ne meke ngo imbang ta ne, nggo jadi. Nggo balik, nggo balik manusia dia ena. Alhamdulillah. I pe aneh mang lalu. Jadi begi mo, kita tengen mo sire, kenan ta, ndi ngo asistenku ndai, yang jatuh ngo sebegi. Oke. Ulang lejana pe Ran da, daoh na pe kebun en. Oh, ingo hakak kune den be, keliling-keliling kami. Oda kap tama susah ndai kateku. Ndekah mang kap kita nah perdalanan. Nggo kita pernah tah. Dike wakatan. Ndia asisten kita lagi sini. En mo sawit i, Ran? Iya, en mo sawit. Oda haja aku, nah. Senang lah, hati-hati ini sini tadi. Kune, Jal. Nggo mbue di mang ko? Nggo nge. Nggo kumpul kata dah? Mang toh kumpul kata na. Oh, kita lagi pulang untuk. Oda i sen, asisten. Ada masih sini. Oh, salam ya, Be. Bos. Nggo piga ton, Bos? Oda deng buen. Dua blok piga nggo telang siap. Empat blok deng, blok 1, blok 2, blok 9, blok 8. Jadi enda sap, enda umpama en, masa mang ateku kidah. Kidah semua dalan ibahan manusia bontot pendapatna kidah. Oda lah bontot ningku. Jadi cuma betul kulitah spesial bisa pakai-pakai untuk alat motor tahu na bisa pakai, jangan bana. Bisa kan alat buku, pulpen, kade begi untuk kantor. Jadi mang. Apa namanya, Bos? Enda mo kecarengan. Si maluk bisa na nengek kayu pakai. Si bisa na oda mang kuai kendeng. Iya, wela. Sekarang segi biasa juga den. Ya, mana super bisa kita buat 2000. Kita mau sebenarna ke mana? Ya. En sebenarna Ran, tali menolong aku ne sebenarna. Nai Ran. Kune? Sebenarna akhir hamuk mana kata? Kune den? Enda mo mengenai utang Pak Haji wari pe, nggo mang mentambah mang tole kan. Wari kan asal mula 1 juta. Jadi en membutuh dana kata tole wari. Kupinjam mang kepengna 10 wari tole. Jadi enda pe nggo hamuk kap sebenarna nggon. Begini pula payah kap kono. Pekawin anak ne terus enggo. Mengganteng mang gia ndai. Kikira saya kalau kikira ya membesan kami. Coba aku mengkisah ken nahan. Aku payah mikirken utangmu. Biar kune kanjal lo kita no. Oh, dah, aku mencoba ya. No bisa bantu kona kira ya, lolong akidah. Artina odo no kita na istilahna membalikken kena utang kono mi Pak Haji. Jadi no kami membesan orang dimasuk no. Istilahna pertama, jodohna mau mengataken nahan. Lolong oleh kami membesan ni. Pokokna jumpa aja aku nahan, kudokken. Sap. Kune cara nggo cocok kita hargane kan? Ya, mun nggo cocok banan dai, nggo cocok wangi. Tengen timbang kita. Nakal kalau en. Ada wari. Letun kena bela. Jika kai merubat ngembiak aku ya. Aku ada mengkut, apa kata kami gi. Oke, Marando, kami timbang masak. Oke. Jadi mau buka, mana bisa ya? Nenek kan bilang harga ni mang orang mang cocok dengan bos mang ni. Jadi. En mi tanoh si ceritaken dai. Enden nai so pengade nah kita rasai. Enggo pake sertifikat en. Enda? Enggo sertifikat en. Ulang nasel tuturuh pelin no. Aku pe no ada tanohku. Muncung ku karehken i pe. Suah sawit deh ningku kan. Iri pe totok ne tole pade nahira ningku. Tau kau mencoki. Aku heran mang dah aku kunen dia nah. Kai kau heran enda. Bari nai dah kona adeh hartaku, adeh hartaku, adeh hartaku, adeh hartaku ni. Ya memang adeh, adeh ndi pade hartana melengkot pusuh pade i. Cakap bermasalah, asa bisa kau mendirikan tanoh. Lah kau menokor motor agakku, kurang hitok nai 2500 nai mengejak kurang na. Enda mia tanohku ndia katana. Sebenarna enda untuk bamu apa misen sebenarna? Sebenarna enda ora ngomongken, tapi mi turangku. Deh ya di Malaysia. Yeyehku. Agakku pesanken bangku ari. Tengenken aku tanoh ina, apabila aku nahan balik, bisa nahan idi usahaku. Ai, kutelpon le ia sekejap do. Oke, oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya. Lagi mengkari ia, Yeyeh hen? Tanoh si pesanken na bage enggo ra kudapet. Genen sedang lokasi kami en menengen tanoh bage. Weh, enggo ngo cocok kuidah en. Bisa tanem ia katana, sawit pe bisa. Jagong pe bisa. Jagong pe bisa, mejagong. Lagi oke mo ia do. Kami tengen tole kami ukur nan terus. Baru muna bisa nahan panjarna gia luweken kirimken rapi rekening dah. Weh, mo asa tanda sahna mang. Tanda sahna, selang kaen mang curiga mang. Lot mang kalak i mengkareh bage en. Kalak menanda. Udah, lo kena, Pak. Udah, lo kena. Dah. Ayo, Bang. Tuh, ha? Gelem iki, gelem iki. Coba maju terus. Kamu gelem-gelem, dabuh saya nanti. Biar kau dabuh, Pak Haji. Yo. Sekarang Pak Haji. Lagi kene mekare kene nen. Si Dian penden makin mangan. Kare ta bage. Enda Pak Haji. Roma en lako menokor tanoh untuk yeyehna nina. Yeyehna. Malaysia adena. Iya pukak bagen ena pukak. Tong air ko pebalengenta bak si Dian adena kan. Kuinget kin mo, Pak, ya? Ya, maksudna bagen. Ia nahan pati pas kita pengukuran. Kan kita ikutken ngo nahan, kona pe ikut, sebelah baleng adeh na pe ikut, sebelah baleng adeh pe ikut, teruh adeh pe ikut, bagi ngo maksud ni. Maksud saya pukak yang sebelah kemuhun sana itu, takut saya bermasalah nanti. Itulah. Ya, maksudna kan kita ukur. Kita ukur, kita ukur. Biar tahu Pak Haji. Iya, Dian, begini dah ceritanya. Kune ceritana? Kalau tidak lot uang tekennya, tidak saya telap menekennya itu. Pati dah gampang idi, Pak Haji. Paling malot sembuku sira. Sembuku sira beko ni, nem teke sembuku sira ina. Maksudna bagi mulai kata-kata karehna begini. Aku tukang teken nahan. Bilang iya, Pak Haji. Ora mang jadi begi. Ora sakena ora. Ko pikir aja mo, hukum abi kusepah. Mana aku meneken ina? Mana aku membahan aku? Aku membahan. Maka cema, maka cema. Ini ya. Aku. Mana tukang babat ini, Pak Haji? Wah, Pak Haji, aku membahan waktu itu terus aku cemek genen aku membahan aku, ayo maju mendi aku. Bersih, bersih. Dengan Pak Haji. Melinak. Oh, ganteng cepet ki. Oh, ganteng ni. Kemana ceritanya ini, kawan kita yang sada ini? Nggak tahu terima kasih namanya ini. En memang mu cocok dengan Pak Haji, anggota Pak Haji. Ya. Kau nak merokken aku, aku ada ketuhi. Kalau begitu kamu sama saya enda untong, bayarlah hutangmu itu. Hah? Imo. Bayar, Dian. Kubuka mang bamu nahan, piga bahan nahan, kulebihke bamu tole. Maco kan? Nanti masuk ke belakang langgen. Memang. Enda mia, Bat. Kune ceritana? Tanoh nggo laku tole ya. Jap nai kita cair. Ya. Main Free Fire kita lebeken. Mabar kita. Oke? Oke lah. Pake sekepal, sekepal lah, sekepal. Tepak kuat, tepak kuat, tepak kuat. Iya, mampus. Iya, bagi idi deng ngo. Kelas rendah dengok. Mana tepak surat, Pak? Ya, orang tepak nen. Tepak, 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 tepak. Ya, ulang sikit, ulang, ulang. Iya. Dah. Untuk mati kau dah. Enggo rawat. Tomo, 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 tomo. Enggo dah. Intip na, kuir intip na. Jangan, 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 jangan. Aku bagi kau nei. Ya, enggo mate. Enggo mate. Iya. Orang sini. Iya. Cepet, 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 Bat. Hah? Jangan payah, jangan. Jangan. Iya, imo, Bat, imo, Bat, iya. Bubu ni. Ora ketonen. Ini, enggo dah, enggo dah. Kunen, kunen. Ora ge kuaken. Ya. Aku ge kunen sulit kita. Kunen piti dah. Jadi ngomong dah. Ayo tuh, Bat, tuh, Bat. Kiri, kiri. Kanan. Enda, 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 enda. Kanan. Enda, enda. Kang. Ata. Ini, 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 ini. Tama, tama. Tinggal kita pe. Kecil ngepralon nen. Ini, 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 ini. Anu ge koken, anu ge koken. Coba ge, doh. Cepet mo, sikat terus. Ini, ini. Laus si pela dah. Pekan. Kari ke? Aci pekan. Pekan ni ke? Tapi pekan dah wakan. Oh, aci, aci. Coba. Tak mau. Ini keceh. Nah, ini keceh. Oh, beres semua tabak keceh. Si pakai inti nara? Inti. Jari. Aci, aci. Inti kacang kan? Iya. Lalu kau bikin semalam. Oh, ada juga bukan, ya? Aku pernah pekan nih, Bu. Aku pernah. Pekan. Oh, iya, iya. Oh, iya, lo coba. Pekan ni, Bunda. Udah lagi anak. Aku harus betul, aku pun tak betul. Aku sih. Karena kaki kau dalam 3 detik. Kalau udah, ya. Bisa duduk dah. Kona ngewari salah. Ngewari pekan ora pas. En, kan, toke, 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 kadang nggak di sini. Oh, dikit, nama lo kin pembari gue, ingo minggu deh. Mang, kau deh, Ira, Taba. Sama mungkin hati no aku nanya dikit dah. Gue kira lain bau nian. Aku, pemikiren upas kona be marun sama rusak ni lakiten. Aku setoko sengempet aku pekan deh gak murah. Kugeh kabarna imbangku deh, imbangna kan. Weh. Lako balik mo ien. Nira. Kateku toko kemang suang si murah ya, salolo ya. Patut mo. Ira. Imo kona pesalah wari. Tabak, gara tabak ingin atemu. Mo rage. Bokon gun. Gun sana ge. Pecaka deh. Imbang mudai. Oh. Kune pe cerita ni pe. Mela aku mendok kona, tapi ora aku gari menokmu kuat kona pigi. Aku aman ni. Lot mang kami tah mengadu kune ulah ni kan. Imo. Kukataken pe mi Pak Imam. Mela ma aku. Wah. Bamu apalagi. Imo, tapi yang kataken imo. Imo ra, aman pe, na kata-kata kalak melaki. Kare mang. Ya, apalagi kan ia satu senama lang mantan. Siapa ini? Oh, mantan keceh. Oh, ini. Weh. Memang lagi sepayah mang lah tunggu bagian ge dulu. Manis mang tu ya. Memang. Nah, una sengkira nangokan ge maren pernah kai nikah. Menolong anak semura ya ge kan. Kugongken i ge, mbantu kona upahan kita mendodos untuk mayar maharna. Kugongken i. Oh, ya, senang hati ki. Oke, udah pe sautken na aku bane setuju na lamu. Enggo mo kadeh kan. Weh. Tapi bili pe bili rokokan kan. Pe mang guru tadi rawat aku nikah ni aku pe. Mesti mi orang mengingat ni. Kita mo bokom, kita bokom telok. Aji mo. Orang tabak bokom ya en. Ya. Oh, cek dulu. Bisa kita mo. Brina, gue cakap. Aci, kamu kita. Sama yang ketemu saya. Kita mo gelemen kan ini. Kau lagi jen. Kamu bukan ya? Main musik e. Aku cinta banget sebenarnya. Oke. Bekas ku memonjo. Bebelina habis mane nono perasaanku si lumun. Ku tetap ku mane ku kuang ku mahang mule tuang. Tetap ku mane kuang ku mahang mule tuang. Bilo ulang mantari seangmu, weken mewang ku geri. Asa kujaga bo mande, Tuhan, tertahan laus mikir. Tanya, kami lek kamen. Jadi mo, balik mo, tapi mang, imai bang hati-hati mang kena mang. Weh, weh. Kami lek ketinggalan kek ko meyaken. Aku meyaken en, kasih kokung guys. Lagi, makasih dah. Oke. Weh, welcome ya. Balik, hati-hati mang lah, bro. Weh, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuhan, terlalu rumit perdalanku si harus kulalui. Aku percaya cobaanmu si bereken kona bisa kulalui, karena dalam percobaan si dibere kona mi hambamu si malot mampu didalani. Tapi kune carana aku melewati, endah katana aku merate teddoh mi daholi di saat aku tong deng sah jadi istri lakiku. Dan aku mulai malot bisa melupaken ia. Aku merasa teddoh, sengaja aku laus daoh asa bisa aku melupaken ia. Kepekken aku salah. Aku ora sekel mendosa. Di sada sisi, lakiku malot nenget-nenget bangku. Lakiku laus dariku, sehingga aku harus jumpa bak daholi si leban. Ya Allah, tolong hambamu en, tuduhken dalan si mendena. Amin, ya Rabbal Alamin. Sadike katana kira kami deh? 20. Kune carana nah, sanggup kan? Sanggup. Yang masalah betul ya? Terima kasih, Danina. Kune ngo ceritanen. Tapi wari warangna nggo katana siap. Pasti anak en me ya. Tenang ni. Maren gelang na nen. Tanda lako roh betul ni. Ya. Ulang dan dekah nahan gantung no kami bahan no. Yang penting belah nda beginan mutus baen nen. No, besina tong peralan beginan nen. Nen udan gelak wari. Sebingung kita nen, tah kune jatuh nen. Pokokna nggo kecek kami nahan mulai bahan. Oh, Pak Ji. Oh. Pak Ji. Dah. Kada kon dari meren, Pak, siapon kita denen. Enda mo rencana. Cocok kiramu men walit sendenen. Cocok na cocok ngerti. Kona ngo si membangun denen. Ya. Oh, berarti tukangna isen. Enda mo tukang nen. Mula saut den. Oh, sabat abon nen. Weh. Oh, berarti ngo ko mang tukang, sabat. Bagi mo, sabat, pepelahan i lakam. Piga men ko ukur nen? Rencanaku 5 kali 20 ya en. 5 20. Kalak dike leba anggotamu ben kona, sabat? Ya. Kalak kampong tambah leba kita amat i anggota. Agi kona murung mang kita ha. Bege si taboh perasa ma selama diobohen kita hen. Begi mo. Kona ngo jangan kira ngo moboh kune, Pak Ji. Aku kosong kebun aku begen dani aku mor. Masalah nggo limbu. Agi ya begi mor, mara masalah kesenget nioboh ndai, tah digan nan pas waktuku, aku nioboh. Oh, jadi, Pak Ji. En pe nggo kira cuaca bage si udan kira nggo cuci tok sesinggah, maha kuno kita nahan no. Imo da, Pak Ji, patinggahen besi lelek kohon, Pak Ji. Udan nen biahen tah kune jatuh nen. Agi aku balik aku lebe du. Ue, Pak Ji. Aku nama tema aku kepe besi mi tema mo. Ue, Pak Ji. Balik aku lebe.